Mangdok kha tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mangdok phagra penang, adangba adangmase. Mangdok kha tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungma khekte angdo thunghek tungba men. Mangdok kha tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungma khekte angdo thunghek tungba men. Una huriba sakthim mangdhim chogung yurungba. Una huriba sakthim mangdhim chogung yurungba. Tosile himha chekte angdo thunghek tungba men. Mangdok kha tumse phekte angdo thunghek tungba men. Mimjire lungma khekte angdo thunghek tungba men. Lungmending sewaro. Tutugen tummehang yaklagen suhang kerek adangba adangmase. Thimbeil kuheksing togi saga kon thungmare pan jekhung ain sekhasang. Ani thibong yakthungsahare thungma chama phaingga mi ma una huri angdo ani ajogum ayurumba ani sakthimme. Heljogulle ani go adhungme, ani kidhungba sasi. Ani mang sammangang thisonne ajondum. Heljogulle thungma chama ga ani sakthimme. Thungma chamalennu thungmengil ab men. Korosang yammo kombharik patung, ani thungmalle thung lembong, chamalle cham lembong, ani ajamba chahare, ani adhungba thihare ani abangi anjanello. Kon peli phaktung lo, aimba thimbe ka heksing jong lo bata.